Kokoy beeroo kaŋ se i ga nee Tiber laamaa jiiri 15 ra, waatoo kaŋ Pons Pilat ga tee goforner Žude, Herod ga Galile laama, nga armaa Filip ga Iture nda Trakoniti laboo laama, Lisaniyas ga Abilen laama. Woo gar kaŋ Hannu nda Kayif ti sargari juwalkey jineborey. Waatoo din, saajoo ra Irkoy meešennoo too Yehiya do kaŋ ti Zakariya iz'aroo. Woo banda ga, a koy nongey kul kaŋ goo isa here ra, kaŋ se i ga nee Žurdeŋ, a ga borey waazu i ma tuubi ka batize ngi zunubey yaafaa se. A ga tee sanda takaa kaŋ nda a hantumandi annabi Ezayi citaaboo ra: «Jinde foo ga kaati saajoo ra ka nee: Wa ir Koyoo fondaa soolu, wa nga lolawey šerrandi. Goorey kul ga daabandi, tondi hondey nda tondey kul ga yee ganda. Fondo golbantey ga šerre, fondo laaley ga kani. Hundikoyni kul ga dii hallasiroo kaŋ hun Irkoy do.» Borey kaa a do nda jamaa, hala a ma ngi batize. A nee i se: «Gondi izey, may ka war waanandi war ma zuru Irkoy futayyanoo kaŋ ga kaa se? Wa teegoyyaŋ tee kaŋ ga cebe kaŋ war tuubi. War masi cindi de ka nee war boŋ se: Ibirahima ti ir baaba. Zama ay ga war bayrandi kaŋ ba tondey wey, Irkoy ga hin ka hundi daŋ i ra k'i tee Ibirahima se izeyaŋ. Aywa, daasoo soolu ka tuuroo dunbu hala linjoo ga. Tuuri kul kaŋ si ize henna tee ga dunbandi ka warrandi nuunaa ra.» Jamaa n'a hãa ka nee: «Adiši macin no ir m'a tee?» A n'i zaabi ka nee: «Boro kaŋ goo nda darbay hinka m'i zamna nga nda boraa kaŋ sii nd'a game. Boro kaŋ goo nda ŋaayan mo ma takaa din da tee.» Alkaasidiikawyaŋ mo kaa a do hala a ma ngi batize. I nee a se: «Alfagaa, macin no ir m'a tee?» A n'i zaabi ka nee: «War masi haya dii kaŋ bisa woo kaŋ ga hima.» Soojey mo n'a hãa ka nee: «De ir, macin no ir m'a tee?» A nee i se: «War masi koma, war masi taari ka waani taa, wa kay nda war banaa.» Borey tammahãa goo, de i kul ga nee ngi biney ra: «Wala man'ti Yehiya da ti Almasihu?» A n'i zaabi ka nee i kul se: «Agay, hari nda ay ga war batize. Amma boro foo ga kaa kaŋ hinoo bisa ay wanoo. De mo, ay si hima nda ka nga taamey karfey feeri. Nga, a ga war batize Hundi Henanantaa ra nda nuune. Nga fendoo goo kaboo ra ka nga taasu wii ganganoo haabu, ka nga alkamaa fanji suuroo ra. Amma toosaa, a g'a ton nuune ra kaŋ si buu.» Yehiya na borey yaamar nda ibooboyaŋ koyne, de a na Alhabar Boryaa toonandi i se. Amma a citi kokoy kaccaa ga kaŋ se i ga nee Herod, kaŋ hiija nga boŋ arma gundoo wandoo kaŋ ti Herodiyad, nda ifutu booboyaŋ kaŋ a n'i tee. Herod yee ka tonton nga goy futawey ga ka Yehiya daŋ kasoo ra. Waatoo kaŋ borey kul koy i ma ngi batize, waatoo din da no Isa batizandi. Kaŋ a ga Irkoy ŋaaray, beenaa feeri. De Hundi Henanantaa tee sanda tuuzun alhaali ka zunbu a boŋ. Jinde foo hun beenaa ra ka nee: «Ni ti agay Iz'aroo, ay baakaa, ni ti ay ɲaaloo.» Isa sii nda kala haya kaŋ ga too jiiri 30 waatoo kaŋ a ga nga goyoo sintin. Borey ma hongu kaŋ Isufu izoo no. Isufu mana hun kala Eli ga. Eli mana hun kala Matat ga. Matat hun Lewi ga. Lewi hun Melši ga. Melši hun Žanay ga. Žanay hun Isufi ga. Isufi hun Matatiyas ga. Matatiyas hun Amos ga. Amos hun Nahum ga. Nahum hun Hesili ga. Hesili hun Nagay ga. Nagay hun Maatu ga. Maatu hun Matatiyas ga. Matatiyas hun Semeŋ ga. Semeŋ hun Žozes ga. Žozes hun Žoda ga. Žoda hun Yohanaŋ ga. Yohanaŋ hun Resa ga. Resa hun Zorobabel ga. Zorobabel hun Šeytiyel ga. Šeytiyel hun Neri ga. Neri hun Melši ga. Melši hun Adi ga. Adi hun Kosam ga. Kosam hun Elmadam ga. Elmadam hun Er ga. Er hun Isa ga. Isa hun Eliyezer ga. Eliyezer hun Žorim ga. Žorim hun Matat ga. Matat hun Lewi ga. Lewi hun Simeyoŋ ga. Simeyoŋ hun Žuda ga. Žuda hun Isufi ga. Isufi hun Žonaŋ ga. Žonaŋ hun Eliyakim ga. Eliyakim hun Meleya ga. Meleya hun Mena ga. Mena hun Matata ga. Matata hun Nataŋ ga. Nataŋ hun Dawda ga. Dawda hun Yišay ga. Yišay hun Obed ga. Obed hun Bowazu ga. Bowazu hun Salmuni ga. Salmuni hun Nahišoŋ ga. Nahišoŋ hun Aminadabu ga. Aminadabu hun Adimin ga. Adimin hun Arni ga. Arni hun Heširoŋ ga. Heširoŋ hun Peres ga. Peres hun Žuda ga. Žuda hun Yakuba ga. Yakuba hun Isiyaka ga. Isiyaka hun Ibirahima ga. Ibirahima hun Tera ga. Tera hun Nahor ga. Nahor hun Serug ga. Serug hun Rehu ga. Rehu hun Peleg ga. Peleg hun Eber ga. Eber hun Šela ga. Šela hun Kenan ga. Kenan hun Arfazad ga. Arfazad hun Sem ga. Sem hun Nuhu ga. Nuhu hun Lemek ga. Lemek hun Metusala ga. Metusala hun Henok ga. Henok hun Yered ga. Yered hun Malalel ga. Malalel hun Kenan ga. Kenan hun Enoš ga. Enoš hun Seti ga. Seti hun Adama ga. Adama hun Irkoy ga.